Ça, c'èsteut on mazot. Non, i manqueut rén. On aveut dès mènus. Dès mènus. Vos savèz bén ç' qui c'èst, in, madame, dès mènus ? Alèz don, ti n'as jamés été à on bau mariâdje, toi ? Dès mènus, c'èst... D'ayeûrs, c'èst marqué d'ssus. Mènus, vos n' saurîz vos tromper. C'èst l' programe di tout ç' qu'on mindje. On scrît ça su on carton èt on-èstampe ça pa-d'vant l'assiète à l' soupe. Mènus. Come cousin Djîré, i travaye su l' coû dèl fosse au Bos d' l'Abîye. Il arive, i prind l' carton èt i lît tout haut. Mènus. Mènus, dist-i ? Mènus ? Hé, il èst div'nu, l' tout-v'nant ? D'acôrd, mènus. Èt après, i commince à lîre tout haut qwè ç' qu'i gn-aveut marqué su l' mènu. Li, i conèt dins tout ça, alèz, i travaye su l' coû dèl fosse. Premier plat, c'èst toudi l' soupe, in, à lès mariâdjes. Premier plat, pelotage d'orteils. Après l' pelotage, on a eu des cœurs de laitue, jambon d'York. Bon, ça, c'èst dès-afêres qu'on mindje tous lès djoûs, in, ça. Faut s' marier pou mindjî dès-afêres parèyes. Èt on n'aveut nén sèrvi ça tout sètch, in, atincion. On aveut sèrvi ça avou one sauce spéciale qui m' bèle-mére, in, pace qui c'èst m' bèle-mére qui fét lès sauces, in. Èle, tarâde, fét one sauce, in, èle. C'èst d' la sauce dare-dare, là, vos savèz, in. Alèz, èle s'î conèt télemint dins lès sauces, in. À no méson, quand nos-èstons saucîs, c'èst toudi par lèye. Èt èle a été sèrvante pindant 25 ans chèz on mossieû l' curé. Èle a bén yeû l' tins d'apprinde à fé dès sauces, in. C'èst min.me on lîve di r'cètes qu'èle a yeû à mossieû l' curé, qu'èle aveut fét la r'cète di... C'èsteut marqué su l' mènu. Cœur de laitue, jambon d'York avou la sauce di... Èl curé, là, ça, c'èsteut Arnèse qu'on l'ap'leut. Avou la sauce di l'abé Arnèse. Sur lès tièsses, c'èst ça. Èt Djôsèf, ç'ti-là ètout, il èst v'nu r'clamer avou s' mènu dins s' mwin. Hé, ça, dji n' d-é pont yeû, in. Dè qwè, on m'a dit. Dès cœurs de laitue èt dès jambons d'York, dji n' d-é pont yeû. Dji di, si, si, tout l' monde in a yeû. Non. Mins dji su tout au d'bout dèl tâbe, on m' l'a costé. Mins dj'é yeû dès vètès salades, dè jambon pour ça. Non, n'ont pa su apprécier mès vins, in. Dj'aveu dès vins. Oh, nos-ôtes, on aveut dès vins. Dès vins di Sambre èt Mosèle. On aveut dès vins di l'hospice di Baume èt Marpent. Dès vins, on aveut dès vins d' bîje, in. Min.me qui ça soufleut à l' crèye di l'uch, on a d'vu mète l' loque à sès pîds. Non, mins qués cadôs qu'on a yeû, t'aureus vu lès cadôs qui nos-avîns, nos-ôtes. I gn-aveut on bar avou 12 moulins au cafè. 12, oh, mins non, tous lès min.mes, in, atincion, i gn-a dès murôs, dès murôs. Vos savèz ç' qui c'èst, dès murôs ? C'èst come au mur, ça, i gn-a dès murôs. I gn-aveut dès jambôs, i gn-aveut dès costôs, i gn-aveut dès pwatrinôs, i gn-aveut min.me on-élèctro. Deûs trôs. Oyi, t'aureus vu tout ç' qu'i gn-aveut là-d'dins. One sale di bin. I gn-a one pârtîye di la famîye qui s'a cautêrisé èchone pour ach'ter one sale di bin. Is aveut ach'té one ronde avou deûs-orèyes. Èt l' sèm'di, on l' pâle à l'èglîse quand on a fét dès... Non, i gn-aveut tout ç' qu'i faut, i gn-aveut tout, tout. Oh, dès chôses qu'on a yeû beaucoup, c'èst dès chôses. Alèz, dès chôses, là. Dès tchausse-pîds. Dès tchausse-pîds. Ça, on a tout plin l' ridant du bonheur-du-jour. On lès-a mis là pace qu'on n'a pa su lès mète ôte pârt, tèlemint qu'i gn-a. Èt l' ridant du bonheur-du-jour, c'èst wôt, in. Mins on wêt nén, on pougne lès-îs sèrés, c'èst toudi tchausse-pîds, in. I gn-a dès longs, dès coûrts, dès spès, dès plats, dès laudjes, en caré, en cûve, en zinc, en plomb, en béton armé, en ébonite, en bakélite, en nacre. On a dès tchausse-pîds, nos-ôtes, pour toute la vîye. On d-a min.me on parèy, tiens, pa pus grand qu' ça, mins à costé di ç'ti-là, i gn-a rin. Ç'ti-là, au mwins 1 mète. On n'a seû l' mète dins l' ridant du bonheur-du-jour, ç'ti-là. Nos l'avons pindou au bôrd du lét. Qwè ? Vos-ôtes ossi ? Bén, alèz, consèrvèz, on-z-a on trin. Ah oyi, parèy, i parèt qu'on dwèt lèyî ça bachî pou mète sès solés. On-z-èsteut dès djipés deûs-eûres longues, gn-aveut vrémint à d'mander pardon. Ça c'èst on vré djeu d' plêzîr, pus jamés on s'amûz'ra mieûs. Èl grosse Mad'lène qu'a toudi swin, valsèt avou l' boutèye di Pèkène. Gros Léon fét toudi dèl bièsse, avou Mitcha pus Clara sès tièsses. Èt on valsèt dins tous lès cwins, du guèrnî jusqu'à l' vôye du djârdin. Si bén qu'on-z-a co catchî on trin, i gn-aveut co pèrsone dins l'alin. On mariâdje